Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa-ka-fo-sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video no kaŋ gonda anfaani gumo-gumo. Iri wane hunkuna video, iri ka iri ma cabe araŋ se liimar kulu kaŋ ni jande wane portable ra, mate kaŋ cine ni ga te ka ye ka di a. Han fooyaŋ go no kaŋ liimar sorro folloŋ no i ga ni ce liimar ra, da ni ma ye ka ka ne ni ma guna, ni si ka di a. Wala binde message kaŋ i hantum ka samba ni se, wala binde ni nooru samba no, i na ni debit alert ya-cine ni na tuusu, ni ga ba ma ye ka di a ka bora cabe ka bora ma tabbatandi kaŋ ni na haya samba ya-cine. To, inshallah, i kulu marganta day da ni n'i tuusu, handu fo banda no, jiiri fo banda, i kulu marganta day mate kaŋ cine ni ga ye ka te ka di ey. Wane fondo mo no kaŋ i ga gana ni ma te ka bay mate kaŋ cine ni wande cellulaire kaŋ a go ga ce, message yaŋ kaŋ i go ga samba a se nga wane portable ra. I kulu fondo wane da ni na gana ni ga hin ka di ceeyaŋ kulu kaŋ ni wane wande go ga te da message, i kulu marganta day. Ba da a na lamba kaŋ a ce tuusu no, ba da a na message tuusu no, da ni na fondo wane gana ni ga te ka di i kulu marganta, inshallah. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ day, iri ma furo iri wane video ra. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, mate no ni ga te? Ni ga furo ni wane Google Play Store ra, iri ga koy ka application fo télécharger. Application no ga ni no daama hayey kulu kaŋ iri ci marganta ni m'i te. Sohõ iri ma koy furo iri wane Google Play Store ra. Ok, mashallah, iri wane Google Play Store ne, sohõ iri go ga furo a ra ya-cine. Da iri furo a ra ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, nangu kaŋ day araŋ ga du nangu kaŋ i ga recherche ya-cine. Mate no? Ni ga ka, ni ga hantum E2PDF, nga ne PDF, E2PDF. Nga ne ya-cine ni ga hantum, za ni hantum ya-cine a ga afficher ni se ya-cine. Application ga afficher ni se ya-cine, sohõ ni ma application guna ka di a wane goyo mate kaŋ cine ni go ga di. SMS, contact, ni ma application mo hara guna da a ma boori. Kaŋ ga naŋ ni ma koy télécharger no, da ni koy a do, ni ga di mate kaŋ cine a go. Ok, mashallah, iri wo déjà iri na application, iri goy da, a go iri wane cellulaire ra. Sohõ iri ga furo ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy da, inshallah. Ok, mashallah, sohõ iri ma application ceeci iri wane cellulaire ra ya-cine, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy da. Ok. E, ok. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ ga di application no, sohõ ya-cine iri ma furo a ra. Ok, sohõ kaŋ iri bay ga goy da, sohõ iri ga ba iri ma tuusu bumbo ka ye ka hayo sanda, iri ma hayo ga, iri ma sintin noodin ga no borey ga faham. Ok, mashallah, mate kaŋ cine iri ye ga ka wo, sohõ mate no iri ga te? Iri ga furo application ra. Iri na tuusu no a ma cabe araŋ se, iri ma du ka, mate kaŋ cine da araŋ to ka application télécharger, mate kaŋ cine a ga cabe araŋ se ya-cine. Da a cabe araŋ se ya-cine, mate no ni ga te? Ni ga ka neewo nangu kaŋ i daŋ, neewo hantumo kaŋ ni go ga di cire wo do, ni ga ka neewo ka tikke ne ya-cine. Da ni tikke ya-cine, ni ma ka ne, ni ma naanu ne ya-cine. Za ni to ka naanu ne ya-cine, a ga kande ni se mo hara ya-cine. Mate no ni ga te? Ni ga ka, ni ga hantum click to continue. Ni ma continue neewo ya-cine. Sohõ mate kaŋ cine no ni go ga di general call logs, neewo mate kaŋ cine ni go ga di, ceeyaŋ kulu kaŋ i te bora se, nga no ni ga di ne. Ne mo SMS, ne mo WhatsApp chat, ne mo contacts, i kulu day nga ne. Sohõ iri wo, ihinka boŋ no iri salaŋ. General call log, SMS. Sohõ ceeyaŋ kulu kaŋ i te bora se, handu kulu kaŋ banda no, ba handu fo banda no, jiiri fo banda no, i kulu marganta. Application da ni daŋ bora cellulaire ra ni ga di i kulu. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ nga ne ya-cine iri ka call log, ceeyaŋ kaŋ i te, sohõ iri ma ye banda neewo. Araŋ ga di ne April, April. Sohõ iri ga ba iri ma ye hando kaŋ bisa ceeyaŋ kaŋ i te iri se iri wane portable boŋ. Sohõ nga no iri ga ka neewo. Iri ma ka neewo ka hando kaŋ bisa. Ok. Iri ga hin ka ka January bumbo. Iri za January day. Sohõ iri ma ka April zaari fahanta, ceeyaŋ kulu kaŋ i te iri se, za January ka April kulu, iri ga ba ma hayo ne. Mate kaŋ cine ni go ga di neewo, nangu kaŋ a daŋ ni se export to PDF, sohõ neewo ni ga ka ka haya no maayo, ni ga ka ka no maayo, maayo kaŋ cine no ni ga ba a ma fatta nda. Alal misali, sohõ iri wo ga no Zarma Tech TV. Iri ga no ma wane. Sohõ iri ma ka ne iri ma export to PDF, iri ma naanu ya-cine. Za iri naanu ya-cine, a ga cabe iri se ya-cine, sohõ iri ma ka ne iri ma naanu allow. Iri ma ye ka naanu allow ya-cine, sohõ iri ma hin suuru kayna. Iri ma hin suuru hala sohõ a ga kande iri se, inshallah. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, a ga ni kulu marganta list iri se ya-cine. Ceeyaŋ kulu kaŋ i te iri se, da missed call kulu marganta neewo araŋ ga di. A ga maayo daŋ neewo, a ga cellulaire maayo daŋ neewo, a ga heure daŋ, a ga minti marje kaŋ cine araŋ da bora te ceeyaŋ kulu a ga ni daŋ araŋ se neewo. Araŋ ga hin suuru zama application iri mana day se. Yaadin ga da ni koy kande za, doole da ni ka haya do a ga kande ni se talle-talle, ya-cine ni ma hin suuru hala da talley bisa, ga ni ma ni wane muraado te ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ a ga kande iri se ceeyaŋ kulu kaŋ iri te neewo haray kaŋ araŋ go ga di. Wane iri ce no, wane missed call no, wane mo ceeyaŋ no kaŋ furo. I kulu marganta day araŋ ga di a ya-cine, araŋ ga di maayaŋ, amma iri wo ga iri wane maayey tuusu saboda tsaro. Mate kaŋ cine araŋ go ga di day, ya-cine araŋ ga di i kulu marganta. Sohõ iri banda wo-din, sohõ iri ga furo SMS ra, iri ma koy furo messagey mo ra koyne. Neewo ni ga hin ka ne only dialing call, ceeyaŋ kaŋ nin no ni naanu ga te, ne mo only missed call, ne mo only receiving call. Sintina day nga ga ci call log, ceeyaŋ iri kulu kaŋ i dumo i te bora se, nga no wane, i kulu marganta. Sintina wo, a n'i hinzo kulu margu. Wane mo, ceeyaŋ kaŋ ni naanu ga te hinne, ihinzanta mo, missed call, ceeyaŋ kaŋ i te ni se appel manqué, ihinzanta mo, only receiving call, ceeyaŋ kaŋ bora tu nd'a, nga hinne. Sohõ iri ma ye banda, sohõ iri ma ka neewo SMS, nga mo messagey do, iri ga naanu allow hinne, da iri naanu allow, sohõ iri ma hin suuru, nga mo a ga kande messagey kulu marganta iri se ya-cine. Message kulu kaŋ i te a boŋ, nga mo a ga kande, inshallah. Ya haray deeto day no nga mo ga goy nd'a neewo. Sohõ iri ma hin suuru, a go ga kande nga mo. Vidéo ma si ku se, iri ga vidéo gaayi ne. Ay boro fooyaŋ ga ne hala ifo no kaŋ iri na cabe ka ne messagey boro i ga hin kaŋ te wayborey se wala haya. To, iri wo application bumbo i mana te wo-din ma ga. Yaadin ga iri cabe araŋ se no boro ga hin ka fondo din gana ka na hari fooyaŋ guna day. Amma boro ma si koy ka hay fooyaŋ fince bincike-bincike kaŋ ga ni bine sara day. Iri wo da ni koy ka fisi-fisi yaŋ te ni boŋ se kaŋ ni daŋ boŋ sumbulay ra, wo-din din no ni day ni boŋ se. Ne no iri ga ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iri si ba vidéo ma ku no, doŋ iri ga hangan hala SMS mo ma feeri, amma kaŋ iri si ba vidéo ma ku se, iri ga na gaayi ne, inshallah.